Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua mole atu ai e taha faahi tapu he oti ai e tau viliaga, mo e fakatumau ai e tau fakatutalaaga he tau ekepule, ke lata mo e fifiliaga he tau kotofaaga he Fakatonu Fono mo e Palemia ke he aho pogipogi. Tauteute ai e motu ke mau amanaki ke lata mo e ua e vakalele he taha faahi tapu, kua amanaki kamata he mahina ha Me. To fakakite a Niue ke he taha fakaholoaga tunu kai ko e Real Pacific, ne kua hoko mai e taha matakau pokiata ke he motu he faahi tapu nei. Kua mole atu tuai e taha faahi tapu, tali mai he fakahoko ai e viliaga lahi he motu, mo e kua iloa a lautolu ne kua kautū ai ke he tau nofoa motu mo e tau maaga takitaha. Ko e magaaho nei kua lali ai ke moua e Fakatufono ke takitaki e kautū ke he tolu e tau i mua, mo e loga fano e tau fonoaga ikiiki he tau matua ekepule he Fono Ekepule a Niue. Ko e taha higoa ne fakatū ai ko Stanley Kalauni, ko ia ne mua ke he tau viliaga ma e tau nofoa motu. Taha e matakau ne fakahigoa ai ko e caucus, ko lautolu ia ne kua kau ai mo e Fakatufono he aho, kua fita foki a lautolu he loga e tau fakatutalaaga, mo e tuku atu ai e lautolu e higoa ha Toke Talagi ke lata mo e Palemia. Mailoga fakalahi e tau higoa ne ua ne kua tuku atu ke fifili mai ai, ko laua nei malolō ke he tau faahi pisinisi. Mo e tau talahauaga ne kua pehē kua manako mo e malolō tokoua ke lata mo e kotofaaga tokoluga ko e Palemia. Ka ko e fifiliaga nei kua tuku atu ai ke he tau lilifu toko 20 ne kua mau kotofa ke he Fono Ekepule. Ko e aho pogipogi ne kua fakamau ai ke fono auloa e fonoaga he tau lilifu he Fono Ekepule ke 15 aki, ke omonuo fakamua a lautolu ke he tau kotofaaga, to maeke ai ke vili atu ke he Palemia he kautū. Ke he magaaho nei tumau agaia ni ke fakatutala mo e fakaohooho e tau lilifu ekepule, ke omoi e higoa he tagata ne kua manako ke takitaki e tau fakaholoaga he kautū. To nākai noa foki, kua fita ni e fakakite manako foki he falu ke he tau kotofaaga ikipule, ka fifili ai he Palemia, mo e ko e tau kotofa hagai ikipule. Amanaki to mahino mitaki, to hoko ai e viliaga ke he aho pogipogi, ke fifili ai e Fakatonu Fono mo e Palemia, to fakatoka atu ai e tau fakaholoaga ia ke he leo taogo he pogipogi a pogi. Ko e tau fakaholoaga ke lata mo e tau puhala vakalele ke he motu kua amanaki ai ke kamata hake e vakalele ke ua aki ke he mahina ha Me. Fakatumau agaia ni e vakalele Air New Zealand he hoko mai ke he motu he tau Aho Falaile he tau faahi tapu takitaha. Ko e vakalele ke ua aki to hoko mai foki, lagataha he faahi tapu ke he tau Aho Ua. Ko e tau tau e kua mole atu ne kua maeke he Fakatufono ke moua ai e taha maveheaga mo e kautaha vakalele Air New Zealand ke lata mo e tau puhala o fano he tau tagata. Kua fai magaaho foki he fakataitai ke kitia kua holo mitaki nakai mo e liu fakafoou ai foki. Ko e tau puhala vakalele kua fakatumau ni e tau fakatokaaga ke he tau taliaaga he kautaha vakalele mo e Fakatufono Niue, pihia foki mo e matutakiaga mo e Fakatufono Niu Silani. Ko e vakalele ke ua aki, ka hau ai he Aho Ua, to kamata ai he Aho Ua, aho 21 he mahina ha Me, to matutaki atu ke fakaoti ai ke he aho 22 ia Oketopa. Kaeke kua liu fakatutala e Fakatufono mo e kautaha vakalele, kaeke kua tū mitaki, to liliu ke onoono ke he fakafoouaga foki he maveheaga nei. Kua hoko mai tuai e taha matakau pokiata mo e tagata tunu kai talahaua ko Robert Oliver. Ko ia nei ne kua talahaua ha kua maeke ke taute ai e taha pepa tunu kai, ne kua fakakite ai e tau puhala taute kai mai he tau atu motu Polinisia he Pasifika. Talahau mai Robert ko e kakano ne kua manako a ia ke fakamatapatu haana tau gahua ke he atu Pasifika, ha kua fai magaaho a ia he lahi mo e tupu hake ke he motu ko Fisi mo Samoa, mo e kitia mai he nei a haana fiafia ke he tau kai motu. Ko e taha kakano foki, kua fakakitia e laulahi he tau pepa kai ke he tau fale tali fenoga he atu Pasifika, laulahi ko e tau kai motu mai he tau motu kehe. Ka kua lata ke taute e tau kai fakamotu mai ni he tau motu ia. Kua lata he talahau ia ke hiki e tau puhala manamanatu he tau tagata, ko e tau kai mai he Pasifika kua mitaki ma e tau malolō tino, pihia foki mo e tau faahi fenoga evaeva. Kaeke ke tunu e tau kai motu ke he tau fale tali fenoga he talahau ia, to maeke ke fai tupe foki ke moua e tau tagata gahua fonua, mo tupu ai foki e motu. Taha e fakaholoaga TV ne kua taute ai fakalataha a ia mo e matakau Zoomslide i Niu Silani, ne kua fakahigoa ai ko e Real Pacific. Kua o veku ai ke he falu tau atu motu, Toga, Fisi, Samoa, Vanuatu mo e Atu Luga, mo e fakakite ai e tau puhala tunu kai kehekehe mai he tau motu ia. Kua fakailoa foki ke he magaaho nei, ko e fakaholoaga nei ko e Real Pacific, taha he tau fakaholoaga TV, ne kua fakatū ke lata mo e taha fakamailoga lahi, ko e New York International TV Awards. Ko e faahi tapu nei kua gahua fakalataha e matakau pokiata, mo e faahi fenoga evaeva ke fakatātā e motu, pihia foki mo e tau mena kai, ne kua mahuiga lahi ke he tau tagata Niue. Amanaki e fakaholoaga nei ki Niue, ke fakakite ai, ke he tau ka hau, ke 70 e atu motu he lalolagi, ke fakaohooho e tau puhala fenoga, pihia foki mo e tau puhala taute mena kai. Fakaoti mai hinei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke feleveia pehē nei foki, ke he afiafi Aho Tuloto. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.